ސެޝަން. މެންދުރު ކުރީގެ ސެޝަންގަ މި އަޅުގަނޑުމެން ޑިސްކަސް ކުރީ ވިޝަނިން ވޯކްޝޮޕެއް ބާއްވާ، އެ ވިޝަނިން ވޯކްޝޮޕްގެ ތެރެއިން އަޅުގަނޑުމެން ކަނޑައަޅާފަ ހުރި ދާއިރާތަކަށް މައިގަނޑު މައްސަލަތަކާ އެ މައްސަލަތައް ދިމާވާ ސަބަބުތައް ދެނެގަންނާނެ ގޮތް. ދެން އަޅުގަނޑުމެން ބޭނުންކުރީ ޕްރޮބްލަމް އެނާލިސިސް ޓޫލް. އެހެމަ އަޅުގަނޑު ދެން ކުރިއަށް ގެންދާނީ ހަމަ ރައްޔިތުންނާ އަނެއް މި ބައިވެރިން އެހެން ގޮތަކަށް ކުރިއަށް ގެންދެވިދާނެ ގޮތްތަކެއް. އިނގޭތަ ހަމައެކަނި ވިޝަނިން ވޯކްޝޮޕެއް އެކަންޏެއް ނޫން. ދެން މިހާރު މި ކޮވިޑް ދުވަސްވަރު ވީމަ އަދި ކޮވިޑް ނޫން ވިޔަސް މި އެހެން ގޮތްތައް، އެހެން ހުރިހާ ގޮތްތަކެއް ވެސް ބޭނުން ކުރެވެން ހުރި ހުރިހާ ގޮތްތަކެއް ބޭނުންކޮށްގެން ރައްޔިތުންނާ ބައްދަލުވުންތައް ބާއްވަން ރައްޔިތުންގެ ޚިޔާލާ މަޝްވަރާ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހޯދަން ޖެހޭ. އެހެމަ މީ ހަމަ ޕްރޮބްލަމް އެނާލިސިސް ގޮތަށް ބޭނުންކުރާ މި ޓޫލްއެއް، ރެޕިޑް ރޫރަލް އެޕްރައިޒަލް، މި RRI ކުރުކޮށް މި ކިޔަނީ، އެންޑް ޕާޓިސިޕޭޓިވް ރޫރަލް އެޕްރައިޒަލް، PRR ކިޔާ ޓޫލްއެއް ބޭނުންކުރޭ. އެ ކުދި ކުދި ގުރޫޕްތަކުގަ އެހެންނޫނީ މި ރޫރަލް އޭރިއާސްތަކުގަ މި އެންމެން ހިޔާލާ މަޝްވަރާ ހޯދާގެން އަނެއް ކަންތައްތައް މި ކުރާނެ ގޮތް. ދެން މި ބައެއް ކަހަލަ މި ސީދާ އެއްކަ ވަރަށް މި ރޫރަލް އޭރިއާސްތަކުގަ ބޭނުންކުރަން ހަދާފަ ހުރި ޓޫލްއެއް ވިޔަސް، މި ޓޫލް ބޭނުންކޮށްގެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ރާއްޖޭގެ ވެސް ހަމަ މައުލޫމާތުތައް މި އެއްކުރެވިދާނެ، ނެގިދާނެ. އެހެން އެކަހަލަ ގޮތަކަށް އަޅުގަނޑުމެން މައުލޫމާތު ނަގާނެ މި ގޮތެއް އަޅުގަނޑު ހަމަ މި ސަޖެސްޓް ކޮށްލަނީ. އަޅުގަނޑު ހިތަށް އަރަނީ މި އަނެއް ބޭނުންކޮށްގެން ވަރަށް ރަނގަޅުވާނެ ހޮޅުއަށިތަކުގަ ތިއްބަވާ ބޭފުޅުންގެ މައުލޫމާތު، ތިބޭފުޅުން ބޭނުންވާ މައުލޫމާތާ، އަދި މިސާލަކަށް ދަނޑުވެރިންނާ، މަސްވެރިންނާ، މިކަހަލަ މި ސައިޓް އަދި ވަކި ވަކި ސައިޓްތަކުގަ މަސައްކަތްކުރާ ބޭފުޅުންގެ މައުލޫމާތު މި ހޯދަން. ދެން އަނެއް ޓޫލްސްތައް އަސްލު ހަގީގަތުގަ މި ބޭނުން ކުރަނީ ގޮސް ތަންކޮޅެއް އިންޓަރެކްޓިވްކޮށް، މަޖާކޮށް، މި ރައްޔިތުން މި ޚިޔާލާ މަޝްވަރާ އެ ބޭފުޅުންނަށް ފެންނަ ގޮތަށް ވިޝުއަލީ އެ ނެގުމުގެ ބޭނުމުގަ. ދެން ހަމަ ނޯޓް ފޮތެއް ހިފައިގެން ވެސް ހަމަ ކުރެވިދާނެ، ފޯނުގަ ރެކޯޑް ކޮށްގެން ވެސް އެކަން ކުރެވިދާނެ. އެކަމު އެއަށްވުރެ ތަންކޮޅެއް އިންޓްރެސްޓް ގޮތަކަށް މީހުން އަނެއް މީގެ ބައިވެރި ކުރުވަން ވެގެން މި ކަހަލަ އަނެއް މި ޓޫލްސްތައް ހަދާފަ ހުންނަނީ. ދެން މީ ވަކި ގޮތަކަށް އަނެއް މި ޕްރޮބްލަމް އެނާލިސިސް ގޮތަށް ވަކި ގޮތަކަށް އޮންނަ ޓޫލްއެއް ނޫން. މީ ހަމަ ގަނޑެއްގަ އަސްލު މި ނަގަން ބޭނުންވާ މައުލޫމާތު ބޭނުންވާ ގޮތަށް އެ ސްޓްރަކްޗާ ކޮށްގެން އެއީ ޓޭބަލްއެއް ވެއްޖިޔާ ޓޭބަލްއެއް، ޗާޓެއް ވެއްޖިޔާ ޗާޓެއް އެކަހަލަ ގޮތަކަށް ގޮސް އެންމެން ތިބެގެން ތަންކޮޅެއް ބޮޑު ކަރުދާހެއްގަ މައުލޫމާތު ނަގާ ނަގަން ބޭނުންކުރާ ޓޫލްއެއް. ދެން މީގެ ވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ބޭނުންކުރެވިދާނެ އަނެއް ހަމަ ކުރީ ފަހަރު އަޅުގަނޑުމެން ބޭނުންކުރި މި ބްރައުން ޕޭޕަރސް އަނެއް މާކަ ހަމަ ބޭނުންކުރެވިދާނެ. ދެން ގަނޑުކޮޅުތައް ވެސް އަސްލު ބޭނުންވެއްޖިޔާ ކުރެވިދާނެ. ފުރަތަމަ ކަމަކީ މި ޓޫލް ބޭނުންކުރުމުގެ ކުރިން އެބަ ޖެހޭ މި ޓޫލް ބޭނުންކޮށްގެން ބައްދަލުކުރާނެ ފަރާތްތައް ކަނޑައަޅަން. މަސްވެރިން ވެއްޖިޔާ މަސްވެރިން، އަނެއް ހޮޅުއަށިތަކުގަ މި ބޭފުޅުންގެ މައުލޫމާތު ނަގަންޏާމު އެގޮތަށް، އެހެން ނޫނީ އެހެން ގޮތްގޮތުން އަނެއް މައުލޫމާތު ނަގަންޏާ އެ ނަގާނީ ކޮން ބަޔަކާތޯ، މަޝްވަރާ ކުރާނީ ކޮން ބަޔަކާތޯ އެ ގުރޫޕްތައް ކަނޑައަޅާ މި ޓޫލް އެކުލަވާލުމުގެ ކުރިން. ދެން މި ދުވަސްކޮޅުގަ އަނެއް އަޅުގަނޑުމެން ބަލަން ޖެހޭނެ ހަމަ މި HPAގެ ގައިޑްލައިނާ އެކީގަ ތަންކޮޅެއް ދުރު ދުރުގަ ތިއްބަވައިގެން މި މައުލޫމާތު ހަމަ އެއްކޮށް އަނެއް ނޯޓް ކުރެވިދާނެ ކަހަލަ ގޮތަކަށް މި މަސައްކަތް ބައްޓަން ކުރަން. ދެން މީ އަޅުގަނޑުމެން ކުރީގެ ވެސް ގެންދިޔަ އަނެއް މި ވިޝަނިން ވޯކްޝޮޕްގެ ތެރޭގަ މި އަޅުގަނޑުމެން މި މައްސަލަޔާ މިހާރުގެ ހާލަތާ ރައްޔިތުން ބޭނުންވާ ގޮތް ދެނެގަންނަން ވެގެން އަޅުގަނޑުމެން ބޭނުންކުރި މި ނީޑް އެސެސްމަންޓް މި ތާވަލު. އެ މި ބޭނުންކުރެވިދާނެ އަޅުގަނޑު ހިތަށް އަރަނީ ހަމަ މި ވަކި ވަކި ގުރޫޕްތަކުގަ ވެސް އެ ހުންނަ ގުރޫޕް ވަކި ވަކި ކަހަލަ ގުރޫޕެއްގެ ތެރެއިން މައުލޫމާތު ނަގަން ބޭނުންވެއްޖިޔާ. އެގޮތަށް ބޭނުންވެއްޖިޔާ އަޅުގަނޑުމެން އެ ގުރޫޕެއްގެ ދާއިރާ ކަނޑައަޅާ މިސާލަކަށް މަސްވެރިކަމުގެ ދާއިރާ ކުރިއެރުވުން އެއީ އަނެއް މި 60، 50 ސަބް ދާއިރާގެ ތެރެއިން 34 ވަނަ ސަބް ދާއިރާ. އެހެން އެ ދާއިރާގެ މައްސަލަ އަޅުގަނޑުމެން އަނެއް އޮޅުންފިލުވަން ބޭނުންވެއްޖިޔާ އެ ދާއިރާ އަޅުގަނޑުމެން ލިޔެލާފަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ކަހަލަ ޓޭބަލްއެއް ފިލްކޮށްގެން ދެވިދާނެ މަސްވެރިން ކައިރިއަށް ދޯންޏަކަށް މިސާލަކަށް. ގޮސް އެ ބޭފުޅުން ކައިރިން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެހިދާނެ މަސްވެރިކަމުގެ ދާއިރާ ކުރިއަރުވަން ކޮންކަހަލަ ކަންތައްތަކެއްތޯ ބޭނުން ވަނީ. ދެން ހަމަ އިންޓްރޮޑަކްޓަރީ އަނެއް މި މައުލޫމާތުތަކެއް ދޭނެތާ، މި ޕްލޭން ހަދަން ވެގެންނޭ މި އުޅެނީ. ދެން އެބޭފުޅުން ކިޔާދެއްވާނެ މި އަޅުގަނޑު ހިތުން މި އެބޭފުޅުންނަށް ދިމާވާ މައްސަލަތައް، މިސާލަކަށް އައިސް ނެތިގެންނޭ، މިހެން މިހެން ވެގެންނޭ. އެހެން މަސްވެރިކަމުގެ ދާއިރާގަ ހުރި އެބޭފުޅުންނަށް ފާހަގަކުރެވޭ މައްސަލަތައް ކިޔާދެއްވާނެ. ދެން ހަމަ އެބޭފުޅުންނާ މަޝްވަރާ ކުރެވިދާނެ މިހާރުގެ ހާލަތު އޮތް ގޮތްވެސް ކޮންމެސް ވަރަކަށް. ދެން އޭގެ ތެރެއިން ތިބޭފުޅުންނަށް އައިޑެންޓިފައި ކުރެވޭނެ މިހާރުގެ ހާލަތުގެ ތެރެއިން މި އިތުރަށް ދެނެގަންނަން ތިބޭފުޅުން ބޭނުންވާނީ ކޮންކަހަލަ މައުލޫމާތުތަކެއްތޯ، މި ކައުންސިލްގަ ހުރީ ކޮން މައުލޫމާތުތަކެއްތޯ، އިތުރަށް މިސާލަކަށް ސަރވޭ ނަމަވެސް، ފޯން ސަރވޭ ނަމަވެސް، އެހެން ގޮތަކުން ވެސް ހޯދާނީ ކޮންކަހަލަ މައުލޫމާތުތަކެއްތޯ. ނޫނީ މިހާރު އަނެއް ސްޓެޓިސްޓިކްސް ބިއުރޯއިން ނަގާފަހުރި މައުލޫމާތުތަކުގެ ތެރެއިން ތިބޭފުޅުންނަށް ބޭނުންވާނީ ކޮންކަހަލަ މައުލޫމާތުތަކެއްތޯ. އެހެން އެބައި ފުރިހަމަކޮށްފަ ދެން މި އޭގެ ބޭނުންވާ މައުލޫމާތު އަނެއް މި ނޯޓް ކޮށްލާފަ ތިބޭފުޅުންނަށް އަނެއް އެ ދާއިރާގެ މައްސަލަ އަނެއް މަސްވެރިން ކައިރިން އަހާލެވިދާނެ އަސްލު ބޭނުން ވަނީ މި މައްސަލަ ހައްލުކުރަން ކޮންކަހަލަ ކަންތައްތަކެއްތޯ ކައުންސިލުން ކުރެވިދާނެ. އެހެންވީމަ އެ ކަންތައްތައް ވެސް އަނެއް މަސްވެރިންގެ މަޝްވަރާގެ މަތިން ނޯޓް ކޮށްލެވިދާނެ. އެހެން މިކަހަލަ މި ޓޫލްއެއް ބޭނުން ކުރެވިދާނެ އެކަން ކުރަން. މިކަހަލަ ޓޫލްއެއް ބޭނުން ކުރުމުގެ ބޭނުމަކީ ފޮތެއް ހިފައިގެން ގޮސް ވެސް ކުރެވިދާނެ. އެކަމަކު އެ ފޮތުގަ ނޯޓް ކުރާ އެއްޗެއް ވެސް އަސްލު މަސްވެރިންނަކަށް ނުއެއް އެނގޭނެތާ. އެކަމަކު މީގެ ގަނޑެއް މި ރާވާ ވަށައިގެން މިސާލަކަށް ތިބެގެން މިކަހަލަ ކަމެއް ކޮށްފިއްޔާ ވާގޮތަކީ ވިޝުއަލީ އެމީހުންނަށް ފެންނާނެ މި މައްސަލަ މިހެން އެބައޮތޭ، އޭގެ ތެރެއިން ދެން މިކަހަލަ މައްސަލަތަކެއް އެބަހުއްޓޭ. އެހެންވީމަ ޑިސްކަޝަންއަކަށް ހުޅުވާލަން ރަނގަޅުވާނެ މިކަހަލަ ގޮތަކަށް މި ބޭނުން ކުރެވިއްޖެ. މިގޮތަށް މި އޯޕަން އަނެއް މި ގަނޑެއްގަ ޓޭބަލް ފޯމަށް އެހެން ނޫނީ އެހެން ގޮތަކަށް ވިޔަސް އަނެއް ސަރވޭ މައުލޫމާތު ނަގަން މި ބޭނުން ކުރަނީ މި އަނެއް މި ބޭނުން ކުރާ ޓޫލް މި ކިޔަނީ އަނެއް RRA އެހެން ނޫނީ PRA. މި ބޭނުން ކުރަނީ ޓެބް ހިފައިގެން ގޮއްސަ އެއްކަލަ ތަންކޮޅެއް ހައިޓެކް މީހުން އަތުން އެހެން ނޫނީ ގޫގުލް ފޯމެއް ބޭނުން ކޮށްގެން މި މައުލޫމާތު ހޯދޭ ކަހަލަ އަނެއް ޕޮޕިއުލޭޝަނަކަށް ވުރެ ތަންކޮޅެއް މި އެކަހަލަ އާލާތްތަކާ ދުރު މި ގްރޫޕްތަކުގެ މައުލޫމާތު ބޭނުންކުރަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ޖެހިއްޖިއްޔާ މިކަހަލަ ގޮތަކަށް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފުރިހަމަ ކުރެވިދާނެ. ދެން މީސް މީޑިއާ ބޭނުން ކޮށްގެން ރައްޔިތުންގެ ބައްދަލުވުންތައް ބާއްވާ މައުލޫމާތު ހޯދާނީ ކިހިނެއްތޯ މި އަޅުގަނޑު މި ކުޑަކޮށް މި ފޯކަސް ކޮށްލާނަން. މިހާރު މީސް މީޑިއާގެ އެބަހުރޭ ދެވައްތަރެއްގެ މި އަނެއް ބާވަތެއް. އެކައްޗަކީ އެއީ ރައްޔިތުންނަށް މިހެން އަނެއް އަޑުގެ ޒަރީއާއިން މިހެން ވާހަކަ ދައްކާލާ އެކަންތައްތައް ކޮށްލަން ފަސޭހަ. މިސާލަކަށް ޒޫމް، އަނެއް އަޅުގަނޑުމެން މިހާރު މި ޓްރޭނިން މި ގެންދަނީ ޒޫމް. މިކަހަލަ ޒޫމް އަނެއް މެދުވެރިކޮށްވެސް މި އަނެއް ތިބޭފުޅުންގެ ހުށަހެޅުންތައް ހުށަހަޅާފަ، އޭގެ ހުރި މައްސަލަތައް ހަމަ މި ނެގިދާނެ. ދެން މީޓް ވެސް އެބައޮވޭ، ޓީމް ވެސް އެބައޮވޭ. ދެން މިކަހަލަ އަނެއް ކްލަބް ހައުސް ވެސް އެއީ މިހާރު ވަރަށް މަޝްހޫރު ވެގެން އުޅޭ ސޯޝަލް މީޑިއާ ޓޫލްއެއް މިގޮތަށް ޑިސްކަޝަން އަނެއް ފޯރަމްސްތައް ގެންދަން. އެހެން މިކަހަލަ މި ފޯރަމެއްގަ މިސާލަކަށް ތިބޭފުޅުން އަނެއް މިކަހަލަ މަސައްކަތެއް ކުރިއަށް ގެންދާނެ ކިހިނެއްތޯ ހަމަ އަޅުގަނޑު ހިޔާލު އިނގޭތޯ. މި ފުރަތަމަ ކަމަކަށް އަޅުގަނޑު ހިތަށް އަރަނީ ހިޔާލު ހޯދާނެ ދާއިރާ ކަނޑައަޅާ، އަނެއް މީޓިން ބާއްވާނެ ކަން ތިބޭފުޅުން އަނެއް މި އިޝްތިހާރުކޮށް މި އަންގަން ވާނެ. އެހެންވީމަ ފޭސްބުކް ނަމަވެސް، އަދި އެހެން ޓޫލްތަކުގަ ވެސް ތިބޭފުޅުން އަނެއް ދެންނެވިދާނެ މިވެނި އަނެއް ކަމަކާ ބެހޭ ގޮތުން، މިވެނި އަނެއް މި ދާއިރާއަކާ ބެހޭ ގޮތުން ޑިސްކަޝަން ފޯރަމެއް އޮންނާނެ މިވެނި ދުވަހެއްގެ މިވެނި ގަޑިއެއްގަ، މިއޭ ލިންކެއް. އެހެންވީމަ އަނެއް ޖޮއިން ކޮށްލަ ދެއްވާށޭ، އޭގެ އަނެއް މި ބައިވެރިވެ ދެއްވާ. އެހެންވީމަ ކުރީ ބައިގަ މި ކަނޑައަޅާފަ މި އެންމެންނަށް އެނގުން އެއީ މުހިއްމު ކަމެއް. އަދި އަނެއް ކައުންސިލްގަ ވައިބާ ގްރޫޕްތަކުގަޔާ އަޑުގަދަ ކުރާ އެންނާ މި ހުރިހާ ކަންތައްތަކުން އަސްލު މި އަންގާލެވިދާނެ. ފޭސްބުކަކީ އަޅުގަނޑަށް ހީވަނީ ގިނަ މީހުން ބޭނުންކުރާ ޓޫލްއެއް ކަންނޭނގެ. އެހެންވެ ފޭސްބުކުން ވެސް މި ކަންތައްތައް މި އޮންނަކަން ފުރަތަމަ ރައްޔިތުންނަށް މި ދައްކާލެވިދާނެ. ދެން ބައްދަލުވުން ކުރިއަށް ގެންދަން އަޅުގަނޑު ހަމަ ހިތުން އަނެއް އަޅުގަނޑަކީ ދެން މީގެ މި އެކަމުގެ އެކްސްޕާޓެއް ނޫން. އެކަމަކު އަޅުގަނޑު ހިތަށް މިއަރަނީ ރަނގަޅުވާނެ މިކަހަލަ ގޮތަކަށް އަނެއް މި ގެންދަން. ފުރަތަމަ ކަމަކީ ތައާރަފް. މި ޕްލޭން ހަދަން އުޅޭ ވާހަކަޔާ ދެން ކުރަން އުޅޭ މަސައްކަތުގެ ތައާރަފެއް އަނެއް މި އަނެއް ހިމެނިދާނެ މި ޒޫމް މީޓިންގަ. މި ޒޫމް މީޓިން ކުރިއަށް ގެންދަންޏާ މިސާލަކަށް. ދެން އެ ދާއިރާއަކާ ގުޅޭ ގޮތުން ތަޖްރިބާކާރެއްގެ މައުލޫމާތު ކޮޅެއްވެސް ދެވިދާނެ. ދެން އަނެ މި ކުރީގެ އަނެ މި ކަމޯށިގެންވާ ބޭފުޅެއްގެ ސްޓޯރީއެއްވެސް މިސާލަކަށް އަނެ މި މޯޓިވޭޝަނަލް ސްޓޯރީއެއްވެސް އަނެ ހިމެނިދާނެ. އެގޮތަށް މައުލޫމާތު މި ދީފަ އެކަން ބަލަން ޖެހޭނެ ވީހާވެސް ކުރުކޮށް، ހަމަ ކިރިޔާ ހަމަ ތައާރަފެއް ދީފަ ވީހާވެސް ގިނަ ވަގުތު އަސްލު ޑިސްކަޝަންއަށް ދެވޭ ކަހަލަ ގޮތަކަށް މި ބައްޓަން ކުރުން. މާގިނަ ޕްރެޒެންޓޭޝަންތަކެއްލާ މާގިނަ ވާހަކަތަކެއް އަނެ ދެއްކުމުގެ ބަދަލުގަ އަސްލު އެ ޑިސްކަޝަންއަށް ހުޅުވާލާ އެ ޑިސްކަޝަންގެ ރައްޔިތުން ބައިވެރިކޮށް އޭގެ ތެރެއިން މި މައުލޫމާތުތަކެއް ނެގޭ ގޮތަކަށް. ދެން ފެސިލިޓޭޓް އަނެ ކުރަން މީހަކު ހަމަޖައްސަން ރަނގަޅުވާނެ އެ ޗެޓް ލޮގް މެނޭޖް ކުރުމަށާ، ދެން އަނެ ފެސިލިޓޭޓް ކުރަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް މީހަކު ހަމަޖެއްސިދާނެ. ދެން އަނެ ހިޔާލަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހުށަހަޅާލެވިދާނެ މިސާލަކަށް ދާއިރާގެ ތެރެއިން އެއް ކަމެއް ފަހަރަކު ކަމަކަށް މަޝްވަރާ ކުރަން. ދެން ނޯޓު ނަގާ މީހަކު އަޅުގަނޑުމެންނަށް އަނެ މި ހަމަޖެއްސިދާނެ. ނޯޓު ނަގާ މީހާގެ ބޭނުމަކީ ރައްޔިތުންގެ އެ މައްސަލަ، އެ ދާއިރާގެ މައްސަލަ މި ފާހަގަކުރީމަ މައްސަލަ ނޯޓުކޮށް އަނެ އެ މަސައްކަތް ކުރިޔަށް ގެންނަ. އެހެން ނޯޓު ނަގާ މި ކުއްޖާ ގެންގުޅެވިދާނެ ހަމަ ކުރީގަ އަޅުގަނޑުމެން މި ބޭނުންކުރި ނީޑް އެސެސްމަންޓް އަނެ މި މީގެ ކޮމްޕިއުޓަރ ވަރޝަންއެއް ގެންގުޅެވިދާނެ. އެހެން އެބޭފުޅުން ހަމަ މިސާލަކަށް އަޅުގަނޑުމެން މި ހުޅުވާލީ 11 ވަނަ ސަބް ދާއިރާ އެ އިޖްތިމާއީ މަރުކަޒްތަކާ އިޖްތިމާއީ ރައްކާތެރިކަމުގެ ހިދުމަތް ދޭނެ ތަންތަން ގާއިމް ކުރުން. އެހެން އަޅުގަނޑުމެން ރައްޔިތުންނަށް މި ހުޅުވާލަނީ އަނެ އެ ބައިވެރިވި މި މީޓިންގ އަޅުގަނޑުމެން މިކަމާ ބެހޭގޮތުން މިކަމުގެ މައްސަލަތައް މި އެބޭފުޅުންނަށް ފެންނަ ގޮތަކަށް ހުށަހަޅާލީމަ ހަމަ އަތްމައްޗަށް ނަންގަވާފަ އެހެންނޫނީ ޗެޓް ލޮގް އެބޭފުޅުން ޓައިޕް ކުރައްވާނެ އެހެންނޫނީ ސުވާލު ހުށަހަޅުއްވާނެތާ މިއޭ މިކަމުގެ މައްސަލައެކޭ. އެހެމަ އެ މައްސަލަތައް އެކަލަ މައްސަލައެއްގެ އެ ސެންޓެންސްގެ ސިފައިގަ އެ ނޯޓު ކޮށްލެއްވުން މިތާގަ މައްސަލަ. ދެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހަމަ އެ މިހާރުގެ ހާލަތާ ބެހޭގޮތުން ވެސް ހަމަ އެ ބޭފުޅުން ހަމަ ޑިސްކަސް ކުރައްވާނެ ރައްޔިތުން. އެހެމަ ހާލަތު ވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ނޯޓް ކުރެވިދާނެ. އަދި އެ މައްސަލަޔާ ބެހޭގޮތުން އެ ކަންތައްތައް ހައްލު ކުރަން ރައްޔިތުން ބޭނުންވަނީ ކޮންކަހަލަ ކަންތައްތަކެއްތޯ ކުރަން ވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ނޯޓް ކޮށްލެވިދާނެ. އެހެމަ ނޯޓް ކުރާނެ ފަރާތެއް އަނެ މި އެ މީޓިން ކުރިއަށް ދާއިރު މި އެރޭންޖްމެންޓް ހެދިގެން މި ދައްކާ ވާހަކަތައް ނޯޓް ކުރެވިގެން އެކަންތައްތައް އަނެއް ކުރިއަށް ގެންދެވިދާނެ. އެހެންނޫނީ ރެކޯޑް ކޮށްފަ ފަހުން ވެސް އެ މި އަޑުއަހާގެން ވެސް އެ ކުރިއަށް ގެންދެވިދާނެ. ދެން ދެވަނަ ގޮތަކީ އަޅުމެން އަނެ ފޭސްބުކްގަ އެހެންނޫނީ އެކަލަ މި ބުނާ އެކަލަ ޗެޓް، އަޑު ޑިސްކަޝަންއެއް ނޫން އެކަމަކު ޗެޓް ކޮށްގެން އަޅުގަނޑުމެން މައުލޫމާތު ހޯދުމުގެ ކަންތައްތައް ވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކުރިއަށް ގެންދެވިދާނެ. ވަރަށް ގިނަ ބޭފުޅުން ވައިބާ މިސާލަކަށް ގްރޫޕް އަނެއް މި އުޅުއްވާ، ޓެލެގްރާމް ވެސް ބޭނުން ކުރައްވާ، ވަޓްސްއެޕް ވެސް ބޭނުން ކުރައްވާ. އެހެންވެ މިކަހަލަ ގްރޫޕެއް ތުރޫކޮށް ވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިކަން ކުރެވިދާނެ. ދެން ފުރަތަމަ މި ހަމަ ކުރީގެ ވެސް ކަނޑައެޅި ގޮތަށް މި އަޅުގަނޑުމެން މި ޖެހެނީ ޚިޔާލު ހޯދާނެ ދާއިރާ ކޮންކަމަކާ ގުޅޭ ގޮތުންތޯ އަސްލު މި މިސާލަކަށް ވަޓްސްއެޕް ބޭނުންކޮށްގެން އަޅުގަނޑުމެން އެހެންނޫނީ މި ވައިބާ ބޭނުންކޮށްގެން އަޅުގަނޑުމެން އަނެއް މި ޚިޔާލު ހޯދާނެ. އެހެން އެ ކަމެއް ކަނޑައަޅާފަ ދެން އަޅުގަނޑުމެން މި ޖެހެނީ އަނެއް އެކަމަކަށް ގްރޫޕް އެކުލަވާލާފަ އަނެއް މި އެ މީހުންނަށް އިންވައިޓް ކުރަން. ދެން އެއްގޮތަކީ އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ އިންވައިޓް ކޮށްފަ އަޅުގަނޑުމެން އެ މީހަކު ކާރީގެ އެދިދާނެ މިކަމާ ބެހޭ ގޮތުން އަނެއް ކޮންމެ މި ޖޮއިން ކުރައްވާ، ގްރޫޕަށް ޖޮއިން ކުރައްވާ ކޮންމެ ބޭފުޅަކު ވެސް، އެ ބޭފުޅަކު މިކަމާ ބެހޭ ގޮތުން އަނެއް ރަނގަޅުހެން އަނެއް ޑިސްކަސް މައުލޫމާތު ހޯދަން ރަނގަޅުހެން ހީވާ އިތުރު ފަސް ބޭފުޅަކު އެޑުކޮށްލަ ދެއްވަން. އެހެންނޫނީ 10 ބޭފުޅަކު އެޑުކޮށްލަ ދެއްވަން. އެހެން އެ ގްރޫޕް ދާނީ ފުޅާވެގެން އިންވައިޓް އަނެއް ކުރާ ވަރަކަށް އަނެއް ފުޅާވެގެން. ދެން މީގެ ވެސް އަޅުގަނޑު ހީވަނީ ރަނގަޅުވާނެ ކަންނޭނގެ ފޭސްބުކް ކަހަލަ ތަނެއްގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިކަން ކުރަން އުޅޭ ވާހަކަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އަނެއް މި އިޝްތިހާރު ކުރެވިދާނެ. އެކަން ކުރަން އުޅޭ ކަން ރައްޔިތުންނަށް އެނގިދާނެ. އެހެމަ ގްރޫޕްތައް ފުރަތަމަ އެކުލަވާލާފަ ދެން އަނެއް ކުޑަކުޑަ މާނަ ތައާރަފެއް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ލިޔެވިދާނެ. އަނެއް އެ ވައިބާ ގްރޫޕްގަ އަޅުގަނޑުމެން މި އެންމެ ފުރަތަމަ ޑިސްކަސް ކުރަން މިއުޅެނީ މި ދާއިރާގެ މިކަމާ ބެހޭ ގޮތުންނޭ. އެހެންވެ އަޅުގަނޑުމެން ބޭނުމޭ މިކަމާ ބެހޭ ގޮތުން އަނެއް ތިބޭފުންނަށް ފާހަގަކުރެވޭ މައްސަލަތައް މި އަނެއް ޗެޓް ލޮގްގަ އަނެއް ލިޔުއްވާލަދެއްވުން. ދެން އެ ހުށައެޅުއްވީމަ މި ކޮންމެސް ބޭފުޅަކު އުޅުއްވާނެ މި އެ ނޯޓު ނަންގަވާ، އެ ޗެޓް ލޮގްގަ އެހުރި ކަންތައްތައް ނޯޓް ކުރައްވާ ކޮންމެސް ސްޓާފެއް ކޮންމެސް ބޭފުޅުން އުޅުއްވާނެތަ. ދެން އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ އެގޮތަށް އެގްޒާމްޕަލްއެއް ގޮތަށް ބަލަންޏާމު ނެގިދާނެ. މިސާލަކަށް އަޅުގަނޑު މިނެގީ ހަމަ އެއް ދާއިރާ، އަބަދު އެއް ދާއިރާ ނުނަގަން ވެގެން ހަތްވަނަ ދާއިރާ މިނެގީ ސަގާފަތާ ތަރިކަ ރައްކާކުރުން. މީގެ ތެރެއިން އެބަހުރި ތިން ކަމެއް. އޭގެ ތެރެއިން އަޅުގަނޑު ފުރަތަމަ ވައިބާ ގްރޫޕްގަ މި ލިޔުނީ ސަގާފީ ކަންތައްތައް ދިރުވާ ދެމެހެއްޓުމާ ބެހޭގޮތުން. އެހެމަ ސުވާލެއް މި ކޮށްލަނީ، އިންޓްރޮޑަކްޝަން ދީފަ ސަގާފީ ކަންކަން ދިރުވާ ދެމެހެއްޓުމަށް މިރަށުގަ ދިމާވެފަ ގޮންޖެހުންތަކާ އެކަމުގެ ސަބަބުތަކަކީ ކޮބާތޯއޭ ތިބޭފުޅުންގެ ހިޔާލުގަ. އެހެމަ ދެން އަޅުގަނޑު ހިތަށް މިއަރަނީ ދެން ހަމަ މި ހިޔާލު ދެއްވަން ބޭނުންފުޅުވާ ފަރާތްތަކުން ހަމަ މި ހިޔާލުތައް ދެއްވާނެތަ. ދެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެހިދާނެ، ސަގާފީ ކަންތައްތައް ދިރުވާ ދެމެހެއްޓުމަށް މިރަށުގައި ކުރެވިދާނެ ކަންތައްތަކަކީ ކޮބާތޯ ތިބޭފުޅުންގެ ހިޔާލުގަ. ދެން އެ ހިޔާލެއް އޮތަސް އަނެއް މި ހުށަހަޅުއްވާނެ ކަމަށް މި ބަލަނީ ރައްޔިތުން. ދެން އެ ހިޔާލުތައް ހަމަ މި ފޯމަށް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ނެގިދާނެ. އެއީ އެ ދާއިރާ ލިޔެފަ، އެ މައްސަލަތައް ފުރަތަމަ ލިޔެފަ، ރައްޔިތުން ބޭނުންވާ ގޮތް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ލިޔެވިދާނެ. ދެން ކައުންސިލްގެ އޮންނަ އަނެއް މި ޕްލޭނިން ކޮމިޓީ މިހާރުގެ ހާލަތާ މިކަންތައްތައް ދިރާސާ ކުރެވިދާނެ. ދެން މިވެސް ހަމަ މި އެބޭފުޅުންގެ ހިޔާލަށްވެސް ހުޅުވާލެވިދާނެ ކޮބާތޯ އެ ދާއިރާ މިހާރުގެ ހާލަތަކީ މިސާލަކަށް އެބޭފުޅުންނަށް. ދެން ޑިސްކަޝަން ތެރޭ ވަރަށް ގިނަ ފަހަރު އަންނާނެ. މިހާރު މިސާލަކަށް މި ސަގާފީ ކަންތައްތައް ދިރުވާ ދެމެހެއްޓުމާ ބެހޭގޮތުން ހުޅުވާލާފިޔާ އީދު ކުޅިވަރެއްވެސް ނުބާއްވަ، އެއްވެސް އަނެއް ކުޅިވަރެއް ނުބާއްވާތާ މިހާރު 5 އަހަރު ވެއްޖެ. މިހާރުގެ ހާލަތަކީ 5 އަހަރު ވެއްޖެ މިސާލަކަށް އެއްވެސް ކުޅިވަރެއް މިހެން ނުބާއްވާތާ. އެހެމަ އެކަހަލަ ހިޔާލުތަކެއްގެ ތެރެއިން އަޅުގަނޑުމެން ޖެހެނީ ނޯޓްތައް ނަގާ މި ފޯމެޓަށް މި ގެންނަން. އެ ޕްލޭން ކުރަން ފަހުން އަޅުގަނޑު އަނެއް މި ތިބޭފުންނަށް އަނެއް މައުލޫމާތު އަރުވާނެ ކިހިނެއްތޯ އަޅުގަނޑުމެން މިކަހަލަ މި ފޯމެޓުން މި ޕްލޭނަށް އެއްޗެހިތައް ބަދަލު ކުރަން. އެހެން މީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އަނެއް ކުރެވިދާނެ އަނެއް ކަމެއް ސޯޝަލް މީޑިއާ ބޭނުންކޮށްގެން. ދެން މީގެ އިތުރުން މި ފޯނުގެ ޒަރީއާއިން ވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވަކިވަކި ފަރާތްތަކާ ވެސް ގުޅާލާގެން ހަމަ މި ރަށުގަ މާޖިނަލައިޒްޑް މި ބޭފުޅުން ފަހަރެއްގަ ތިބެދާނެ މި ހަމަ ތިބޭފުޅުން ސްޕެސިފިކަލީ ހަމަ އެ ބޭފުޅުންގެ ހިޔާލުތައް މި ނުލިބިދާނެ މި ކަހަލަ ޖެނެރަލް މި ފޯރަމެއްގެ ތެރެއިން ނުލިބިދާނެ ފަރާތްތައް. އެހެމަ އެކަހަލަ ފަރާތްތައް އެންމެ ބޮޑަށް އެނގިވަޑައިގަންނަވަނީ އަނެއް އެ ރަށެއްގަ ތިއްބަވާ ބޭފުޅުންނަށް. އެހެންވީމަ ވަކިވަކި ފަރާތްތަކަށް ހަމަ ގުޅާލާގެން ވެސް މައުލޫމާތު މި ފޯރުކޮށްލެވިދާނެ. ދެން އޭގެ އިތުރުން ހަމަ ގޫގުލް ފޯމް ކަހަލަ އެއްޗެހި ބޭނުންކޮށްގެން ވެސް މައުލޫމާތު ތިބޭފުންނަށް ހަމަ ލިންކު ފޮނުވާގެން އަނެއް ކުރެވިދާނެ. ދެން މި ހުރިހާ ވަރަށް ބައިވަރު ޓޫލްސްތައް ހުރޭ. ދެން މިހާރު ވަރަށް މަޝްހޫރުވެގެން އުޅޭ ޓޫލްއެއް މި ކްލަބް ހައުސް ދެއްތޯ އެ ޑިސްކަޝަން ފޯރަމްސްތަކެއް. އެހެމަ އެކަހަލަ ފޯރަމްތަކެއްގަ ވެސް ހަމަ މިހާރު އެ ފޯރަމްސްތައް ބާއްވާއިރުގަ ވެސް އެބަ ބުނޭ މި ތިމަންނަމެން މިވެނި ދުވަހެއްގަ، މިވެނި ގަޑިއެއްގަ، މިވެނި ފޯރަމެއް އެބަ ބާއްވަމޭ. އެހެންވީމަ އޭގެ ބައިވެރިވަޑާންނަވާށޭ. ފޭސްބުކްގަ ވެސް އެބަ އިޝްތިހާރު ކުރާ އަދި މެސެޖް އަނެއް އެހެން ސޯޝަލް މީޑިއާ މެސެޖް ފޮނުވާގެން ވެސް އެކަން އެބަ ކުރޭ. އެހެމަ އެ ޑިސްކަޝަންގެ ބައިވެރިވާން ބޭނުންވާ ފަރާތްތައް އެ ވަގުތެއްގަ ޖޮއިން ކުރައްވާން، ޖޮއިން ކުރެއްވީމަ ހަމަ މި ސްޕީކަރސް ހުންނަ މި ތިއްބަވާ ބޭފުޅުންނަށް އެ މައްސަލަ ހުށަހަޅާ، ދެން އޭގެ ހަމަ ފީޑްބެކް ހަމަ އޭގެ ތެރޭ އަނެއް ނޯޓްކޮށްގެން ކުރިޔަށް ގެންދެވިދާނެ. އެހެމަ އެއީ އަޅުގަނޑު މިއަދަށް މި ގެންދަން އަނެއް ކަނޑައަޅާފަ އޮތްވަރު. ދެން ބާކީ އޮތް 30 މިނިޓް އަޅުގަނޑު ހުޅުވާލާނެ ސުވާލުތަކާ ތިބޭފުޅުންގެ ހިޔާލަށް. ޝުކުރިއްޔާ ޝައްމޫން. އަޅުގަނޑު ދެން މިހާރު މި ފުރުސަތު ހުޅުވާލަނީ ސުވާލެއް އޮތްކަމަށްވާނަމަ އެ ސުވާލު ކުރައްވަން ހަމަ އަތްމައްޗަށް ނަންގަވާ ކުރިޔަށް ގެންދަންވީ. އަޅުގަނޑަކަށް މި ވަގުތަކު ނުފެނޭ އެއްވެސް އަތެއް ނަގާފަ ހުރިތަނެއް. އިސްމާއިލް އުސްމާން އަތްމައްޗަށް ނަގައިފި. އިސްމާއިލް އުސްމާން، އަންމިއުޓް ކޮށްލައްވާފަ ކުރިޔަށް ގެންދަވާ. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް އިސްމާއިލް އުސްމާން. ވަޢަލައިކުމް އައްސަލާމް. އަޑު ލިބޭތަ؟ އާދެ. އާދެ، އަޅުގަނޑު ދެން ސުވާލެއްގެ އިތުރަށް އަޅުގަނޑު ދެން ވަރަށް ގިނަ ކައުންސިލްތަކުން ފާހަގަކޮށްފި މި އަނެއް ރައްޔިތުންގެ ބައްދަލުވުންތަކާ ރައްޔިތުންގެ